La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que la pava de Orton es endémica del Chocó biogeográfico y esta especie se localiza y distribuye en el noreste de Ecuador y oeste de Colombia? Cuidemos el Chocó biogeográfico para salvar el hábitat de la pava de Orton en Ecuador y Colombia. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamtu urusa kamtamizna, pitpara kwirakin swachpa, Pueblo Awakin. Pinatkish. Kwingwane tuami kara swasamti su Chocókin, kara anchichune tui nailmati, noroeste Ecuadorkin, kara oeste Colombiakin. Kwirakiashain su Chocóra, watcha kulninna kwingwara Ecuadorkin, kara Colombiakin. Ane masa kainami pitpara kwirakin, kiwaintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara kiwaintu Fondo de Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.